Acok sobok nak. Iyo, acok sobok. Awak puta-puta, udah puta-puta dah, tu samo sobok awak. Iyo. Apo sajo macam buah dah? Cimangko, naneh. Cimangko, naneh. Oke, tu melon. Iyo, iyo. Iyo sanak, kok basuo judah ko di jalan sanak kan nampak sanak wah. Bali lah dak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi lah lamo Mimin ni dak upload video sanak yo, karano ado gangguan teknik saketek patang sanak yo. Jadi kini Mimin upload baliak. Kini Mimin lah tibo lah di apo sanak, di Jorong Tangah Padang, Nagari Jawi-Jawi, Kecamatan Gunuang Talang, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Namo di apo lo iko sanak, pesona di kampuang iko sanak, mari ikuti Mimin sampai salasai lah. Mode biaso, lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak. Jadi, kini mari kito mulai lo sanak yo, perjalanan kito di kampuang nan iko sanak yo. Terus, kalau di kampung yang ini, ini adalah yang pertama kali Mimin berkunjung ke sini. Jadi, kita bakal mengintip kampung yang ada di belakang sana, sahabat, ya. Tuh, di belakang sana, jauh. Jadi, kalau jalan yang ini, sahabat, kita bisa sampai ke lintas Sumatera, sanak, ya, lintas Sumatera. Kalau yang ini juga bisa ke lintas Sumatera yang arah ke Kota Solok. Kalau yang ini yang arah ke Kota Padang. Nah, jadi kita mau ke dalam sini lagi, ya, sini. Mode apo lo pesona kampuang beko sanak setelah sampai di dalam sinan sanak yo. Mari ikuti Mimin sampai salasai. Lah, tanpa basa-basi sanak, mari ikuti Mimin. Kito baco bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, jadi perjalanan kito sampai ka dalam sanak, mode-modenyo sanak ditemani oleh, ko, ado banda kaciak sanak yo. Ko. Ado banda kaciak sampai ka dalam mode-modenyo. Kito ikuti sajo banda kaciak ko sanak yo. Seperti apakah pesona kampung yang ada di dalam sana. Jadi, dunsanak Mimin Potek Dusun kasadoalahnyo. Cuaca kalau untuak di siko kini yo, sanak, panas sanak yo. Paneh bana ko sanak yo. Kalau baso Soloknyo saha paneh sanak yo, saha. Ko sanak ah. Ado yang tahu fungsi daun ko sanak? Ko namo sanak, daun jarak Cino sanak yo. Jadi, tamasuak Mimin pernah makai daun ko, kalau damam, dipakai daun jarak Cino ko sanak yo, diagiah aia tu dirameh, kan kalua gata tu, dilakekkan ka kapalo. Insyaallah, kalau lai ubek madok sanak, pilau damam kito sanak, sehat kito nak. Amin. Ko cek lah sanak. Ko durian paling taba di dunia sanak yo. Ko durian Bulando yo taba durian ko sanak yo. Kalau bahaso Indonesianyo sanak, sirsak sanak. Kan iyo tu sanak. Jadi, rancak lah posisi rumah ko sanak yo, di muko rumah ado banda aia kaciak sanak ah. Tu, sampai ka ateh. Oke, masih semangat mengikuti Mimin satu hari ini baputa-puta di kampuang ko. Caliak lah rumah tu sanak ah. Sanak. Tu rumah tu caliak yo. Di balakang rumah tu sanak ado kolam ikan yo. Jadi urang ko kalau pengen masak ikan sanak yo, dak paralu dibali yo doh. Tingga cakau sajo di balakang rumah yo ko, ikan. Kadang-kadang ikan sanak nampak yo. Nah, tu. Kito lanjut kembali sanak perjalanan kito sampai ka dalam. Mari kito lanjut baliak. Sudah tu sanak, di siko ado apo sanak yo? Ado batang aia gadang di siko sanak yo. Jadi, banda aia ko tibonyo dari batang aia gadang sanak. Tu sanak, kito spill tu sanak yo. Tu. Tu nampak sanak, tu. Tu batang aia gadang tu sanak yo. Di sabarang batang aia tu sanak banyak lo nagari tu. Ado namo jorongnyo di sinan sanak, Pinang Sinawa sanak yo namo jorongnyo. Tapi insyaallah bilo-bilo lah kito syuting lo di sinan sanak yo. Kalau untuak kini ko, kito di siko sajo dulu, bilo-bilo lah kito syuting di subarang sanak yo. Oke sanak, mari kito lanjuik sanak ka muko tu. Kalau kito cek caliak sanak ko, banda aia ko banyak ikannyo sanak yo. Mudah-mudahan banyak ikannyo. Tu yo. Ko. Ado urang lalu sanak ko, lai namuah maota jo kito, kito ajak maota. Tuh. Mano, Tek? Lai buliah maota ko? Ha? Kok awak YouTube yo? YouTube Potek Dusun. Awak tagageh. Tagageh Tek tu sanak. Kito caliak salah. Mambawa keong, Tek. Keong. Baliau tagageh sanak. Tagageh Tek tu, dak bisa maota kito. Tu batang aia nampak di sanak, kan nampak sanak. Tu. Tu gadang batang aia tu sanak yo. Jadi angin tambah kancang sajo siko sanak yo, sahinggo audio video kito agak terganggu saketek sanak yo. Kancang angin. Lah, kito lanjuik. Ko kampuang nan awak target nan kini tu sanak yo. Ko simpangnyo. Jadi kito caliak bara buah rumah di dalam tu sanak yo. Mari kito caliak. Langsuang sajo. Ko simpang sanak yo. Mudah-mudahan insyaallah beko sanak kito basuo lo jo warga siko sanak yo. Kalau yang simpang ka kanan ko sanak, yang luruih ko mah, kito bisa tibo ka batang aia yang nampak tadi tu sanak yo. Taruih ka dalam, tibo di batang aia tu. Kalau kini sanak kito kamari yo. Ko. Mudah-mudahan kito basuo beko jo warga di kampuang ko sanak yo. Tu ado etek-etek sanak ko lai namuah, kalau lai dak tagageh dari tadi sanak yo. Dari sawah mode dah. Tek. Dari ma, Tek? Sawah. Tu ado nagari di baliak tu lah, Tek? Jauah, dak? Ado batang aia gadang, yo? Iyo, iyo. Kalau siko kampuangnyo apo namo, Tek? Iko, nan lah kamari lo. Kalau jorong yang iko, Tek? Jorong kateh Padang Sabaleh. Padang Sabaleh, Pak, eh. Wak ambek video YouTube. Mancaliak-caliak kampuang. Di siko rumah Etek? Oh, sinan, yo, yo, yo. Manga ladang ka sawah, Tek? Maliak di sawah. Oh, mancaliak di sawah. Itu dari ma? Awak sekitar bara kilo, 7 kilo lah dari siko. Arah ka tapi Gunuang Talang. Yo, awak izin nak ka dalam, Tek, yo? Yo, Tek. Ha, ko sanak. Caliak apo, caliak daerah? Ha, yo. Cik-caliak daerah kampuang-kampuang, Tek. Dusun. Ha, ko sanak. Mudah-mudahan ado urang dalam, sanak, yo. Kito lah masuak ka kampuang yang kito targetkan, sanak, yo. Ah, ko ado uda-uda kebetulan sadang santai bana, sanak. Assalamualaikum, Da. Ko sadang manga, Da, Da? Sadang maisi tarasai, Bang. Wah, apo ka diisi di tarasai ko, Da? Isi buah. Buah, oh, manggaleh buah, Da. Iyo. Kama sajo arah-arah tu, Da? Dari siko sampai Bulasiah, Bang. Acok sobok nak. Iyo, acok, Bang. Iyo, acok sobok. Awak puta-puta, Uda puta-puta, Da, tu samo sobok wak. Iyo, iyo. Apo sajo macam buahnyo, Da? Simangko, naneh. Simangko, naneh. Oke, iyo. Iyo, melon. Iyo, iyo, sanak, ko basuo jo Uda ko di jalan, sanak, kan nampak, sanak, wah. Ah, bali lah, Da. Ayo, taruih, Da, semangat, Da. Amin. Iyo, Da, semangat taruih, Da. Iyo. Izin wak cik-caliak siko, Da, yo. Iyo, Bang. Wah, oke, sanak. Kito baputa-puta di kampuang nan iko, sanak, yo. Ha. Ndak maota-ota agak salayang lah, Pak. Ha, tu ado apak-apak, sanak, kito ajak maota-ota salayang lah. Jadi, di siko apo sajo ekonomi masyarakat, Pak? Siko ekonomi urang sawah ladang. Sawah ladang. Tanak. Iyo, manggaleh pado, Pak, sek-sek, Pak, yo. Iyo, iyolah, sehat selalu, Pak, yo. Izin nak cik-caliak ka balakang, Pak, yo. Panasaran lo, Pak, keadaan siko, Pak. Makasih, Pak. Oke, sanak, kito lanjuik ka balakang dulu, sanak, yo. Ah, mode ko sakaliling rumah ko, sanak. Ah, kuah. Di balakang ko, sanak, dapek bana pesona. Kito ka sinan dulu, sanak, baru kamari. Ah, iyo lamak tingga di kampuang kiro, sanak. Ha, nampak, sanak, iyo masih asri siko, ha. Ha, tu aia tajun. Aia tajun kenek, sanak, lai nampak, sanak. Ketek. Ha, ado kandang ayam. Tu, kandang ayam, ha. Ha. Lai ka talok di sanak mode ko, ko, masuak-masuak ka balakang rumah urang. Tu. Ha, ko nan janjang tu, sanak. Janjang ko fungsinyo untuak mamanjek, sanak, yo. Tu, ha, sampai ka ateh panjek janjang. Oke, sanak. Tu, sinan lah, panasaran lah mimin sinan lah. Ah, ko cek lai, sanak. Ado yang tahu, sanak? Kuah. Iko dibuek sambal lado, sanak, sambal lado. Ah, digatok buah kuah, buah rimbang, sanak. Kalingo kulek, sanak. Lai cayo, sanak, tu. Kito lanjuik ka bawah, sanak. Ah, ko cek lai, nan lah lamo yo dak basuo, sanak, yo. Ko kayu, ko palapah karambia, sanak, yo. Di palapah karambia ko, kalau lah kariang, sanak, dimasak di tungku, ah. Ah, pakai kayu ko. Oi, lamak raso nasi bareh Solok dinyo, sanak, ah. Nah, lanjuik. Tu turun ka bawah. Ah, ko sadang santai bana nampak, sanak, yo. Makan. Kalau ko nyo karajonyo makan nyo, sanak. Ah, taruih dulu ka bawah, sanak, ah. Woi, mode apo di bawah kiro-kiro, ah? Dak ado urang tu, sanak. Oh, tang aia di balakang, sanak. Tang aia. Ha, nampak, nak? Tu. Jadi, sanak, mode biaso, sanak, yo, mode biaso. Jadi, kito alah tibo lo di kampuang nan paliang ujuang ko, sanak, yo. Jadi, mode biaso, kalau lah tibo kito di kampuang nan paliang ujuang, itu mambuktikan parjalanan kito sampai di siko dulu. Nah, ko sanak, ah, lah tibo, ha. Lah, indak panjang-panjang kata mukadimah, sanak, min ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.